بنائیں جی، جب ما واپس کائیں نا۔ ہاں۔ تیار بھی۔ یہ چیز سنا بولا تیار بھی گئے تھا۔ یہ سر کاک ہیں، بلوچی کاک۔ اچھا، کاک ہمیشیں۔ جی، جی۔ چار حصہ کنوں۔ جی، جی۔ یہ آستا، آ کوہ ہم اندر نا پتھر۔ جی، تو یہ کوئی مان کو۔ ہاں، تشیا یک منا دے کرو۔ یہ کوئی بیا بکن۔ سکری، سکری۔ نہ، نہ، ایسا۔ انہیں میں ڈال دے۔ کوئی کے کا۔ میں ڈال دے۔ کوہ کاشے کے چھڑا۔ اچھا، مزہ کاشے کوہ۔ مزہ۔ مزہ مانی۔ بلے کوہ مزہ ہے نا۔ سائیں کو آتا۔ نہ، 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 شے بات۔ مزہ مانی۔ مزہ ہے تو، مزہ آتا۔ کیا حال ہے؟ ہاں، ہاں۔ نہ، نہ، دار، دار۔ تو اشتا وگانو کوئی کار کرے؟ آٹا برزا، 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 برزا۔ ہر بری برزا کنا۔ بری برزا کنا۔ بری برزا کنا۔ یہ تپڑا دے، اڑے اٹھا۔ یہ چکا دے، دے ہمیں دے۔ صوب دارا، شیں ویدی بچے، ہمیشہ تو ایک کپڑا، ہم دین دے گا نکلنا نہیں، ایک کا۔ مرشی دید گاڑی شدا۔ استاد۔ ما سین شما پوج دے گسا۔ ہاں۔ جی۔ جی۔ اے لال دے پاشے راتے۔ یہ کونی گرم ہے؟ جی۔ ٹھیک ہے، تو وادی گرائے اور مطلب ایسا بنا۔ تو وادی گرائے نے مطلب ما گرم۔ ہاں جی، بھائی۔ ٹھیک ہے۔ مردم اتکے کم میں، ما نام لکھ کے کم میں، ڈرم ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں غریب ہے، منا فون۔ مردم اتکے پاس تا نام ہے اس کا، دیم دا تنی مکان کا۔ مشہور ہے پورے دنیا میں، پورے بلوچ نام۔ ہاں۔ بس یہ شیئر میں لائن ہے، چیر کوہ ہمنکا کاک کنوں، اور میں ور ہمکا پشنا۔ آنگا دو چیس را گری دا، دو دکسا دار دو سا۔ دونوں شوشی دے۔ اسلے بیا چت والا سلے۔ کوہ بے ایک۔ ہیں؟ فلاکنی، فلاکنی گیلو، بس بلی بلی۔ ہمیشہ ما مشہوری واسطہ ہمیں میداں کلو۔ اچھا۔ ما ہمکر جوانی پاشنی کہ ہمیں میداں میں آس نشوشی نہیں، ما کشا کرنے مید ست کیا نہیں تھی، ہمیں مید ہمیشہ کہ ہمیں ڈولا آتی۔ ہاں، ہمکر ما آس دیرا یہ پاشنی کہ ہمیں مید شوشتی نا۔ مشہوری واسطہ۔ اچھا، مشہوری واسطہ۔ ہمیشہ آس تی نا۔ اے میدانگ دگہ نا؟ میدہ ہو۔ اے میدانگ دگہ، اے شوشتی نا۔ اے دمب میدہ تی، ہاں۔ ایشا آس نشوشی سی۔ ما ہمکر بجوانی پاشن دیرا سی، ایشی اچھا۔ دمب مید شوشن نا۔ مشہوری واسطہ۔ مشہوری واسطہ۔ جی، جی۔ جی ہاں۔ ہمیں کاک کے بلوچی۔ کاک کے ہو۔ کاک کے بلوچی۔ جی۔ شی اندرا کوہ ہیں۔ ہاں۔ گوشت بھور رسنی کوہ کشنی، اندرا کوہ پاشینگنی، جی ہو۔ دری بٹا کستے آس پاشینگنی، دیرایا۔ باقی یہ میں بلوچی سجی ہیں۔ یہ میں چاکر وقتا جا، یہ چالو ہے۔ چاکر وقتا چا؟ چاکر وقتا۔ جی ہو۔ خاص کر چاکر رند پر باز ہیں بلوچ، اشی خاص کر ما مری بگٹی جونی پاشن۔ انگت بلوچ باز ہیں۔ خاص کر ایشی ءَ مری بگٹی ما جوانی پاشن۔ جی ہو۔ باقی ہمکا نہ پاشن تیاں تنور جنتی، دومی نمونہ پاشی، مئے مری بگٹی رواج ہمیشہ ہمیں طریقہ پاشن۔ زوم۔ او ثناء اللہ، منت وار بھائی۔ اے ساعت میں ورنا۔ ہاں۔ بس، بس۔ صحیح، صحیح۔ ڈیم، ڈیم، ڈیم۔ نہیں، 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 گڈ ہے نا۔